Ojala kena pungu. Ashekha tsalau. Ashekha lau tsala. Hi iti telo. Ashekha lau tsala lo ye. Shilu kesa. Olo ki yaganai. Kughengu timiqo ye hipaqo shilu khavenai. Ani ki ampi kimiye, kimiye. Pisa kimiye. Akheküza, lahiraza, timi keu mokiu, apaza, hekimide. Shikimti kakeu, achimiye, kipekumo. Timye, kilekeu, kukaha. Pesüqhi kümla, akhikishi. Ghasümla, kümla, aipesa, akivivu, inti. Pishi chikhi, aka aghoshikiu, akhevzano, tsütsüngorkiu, aru kimye inche zükulo. Ani ki aghakekipu kimyekiu. Achini yeghusho ye, ye bulaghi, ye bolo. Akika, kumto akiu, yevekiu. Paro launo, uto suzelo. Ashekha tsa lolo tiripo ye akho hi ishi ko vele nine tiripo ye kudai je. Ni ko ni wani. Ni ni wa ki ko ko do lo wani. Ko no Bible lo alok se pe ba ni ni ko lo khu lo ke ni mama a sa na. Ike Bible lo alok se pe ba a ki ko mo khu ke ko no khonen ko mo khonen. Ono no shi ni ashekha lo tsa lolo ko ta ku ye. Shi ni ko ni dai. He ni mo le dai, tin tin le dai. O le le dai. Okuthughai kuthughai, oshikithe shikithe, kaono no ashekha tsalaye, timqo ye akha loksa khuvena nye ishi baibe. Akha almutu khuvena i baibe, niu ye pa dolo khapike aono no. Ashilo kutsu, aono kutsu bo, akili kethaka pukhalu, phakulu, kuskhalu. Ikema tu aloksa kena aloksa pukho ye, kile masage, ena kile masage, anko. Aloksa ye kethaka kile masage, kema akili pukhalu, akili akhulu. Tishang no, tipaqo no, mangani putani. Ishe kini tikhani ye, kiu shiva kela. Avo no, aki tsukhije bo, aki mta, oni kitele ni, kitele, o kubo sho, kubo sho, o kubo sho, zero sho, o sho. Aki mta, kuna, na, skemo. Tipa do, na, shiki. Awu nono, apu no, shilo peshimoju, azan shilo peshimoju. No param juku, no param juku, param juku, awu nono, opuro no za wonu. Opuro juku, juku pamu shebe namo opuro, puro opuro. Ozan puro opuro. Pa kiri mo kapasa aloksa kolo, okza ni puro ni puro shimayan. Ike mo oshika ni ozan, awu nono, opuro ozan no le puro, ishiku, kapasa puro, mahanan. Inche tsono, apitsa, azatsa, hepdebe kemi, apazamlo, shikra shile chile, mkile, macham. Hepo to, kimiya, pon, lomo po, kutu, ikema, ina, ishi, shim ko, isi chekila, ale kila, im ko, mujbe ko, achemi, in kela ko, isi ko, achemi, ko, achemi, shikte, ko, achemi. Ike, kunono apu hepitete, kunono aza hepitete. Emo ipu ko tebe makachu. Emo ipu, nono aza kana mo, nono kuno mana kana, no kana pukena, no kana majena. O ko ga yo, o ga yo, o kuno zena. O le shi ko, ko shi zena. Nto ta ta o no. We o ko lo za o masa. Ike Bible ashekha la tsalaye tim, natem ko ya apa de hepitena ni itankim. Achini yo sholi, kika kumta ayu, itipla ni ipi. Ni lo yo kutuke ibeni. Ni kupile kutuke ibeni. Ikebe itipla ni kutuke, smart book. Achini jako kile, kita kile, ipa kile. Kutuke ibeni, ni mukon. Kepa alete si dili gina. Ye ki lo ki lo ko, ki lo ki le, ikula ni. Ye iki pas tabi ku. Ipa pa ku ko achini. Awono no, ye no koplo, me o, o sholi, roksat ko. Ochini etipo, aki bukutono, ochini ko bale kilo, ipi teme, oble pitsan. Hey, Timothy, sirpa ki, ashekha la tu, ishi ko bena ni bena yo, wo pese, lebo, no iya ko lo an lo. Ai, ya, no. Hele, ishi, sirpa ni. Ai, se. Ajo mkulu no mkuki mkulu kusini. Aze ake mu. ko. No, no, no. No, sa ka, ke mo do. No, che. Chike la ba ni mo chune, no, no, chubo ni ke no, no, ma ke mo, sa pa mo, sa ke la, ke la ju. O la ke la ju. Akha khum deba ke, ame deba ke. Kha ba sum zo kum tsin na sa ke ju la, tin je ke. Tsa ti thila. Tim kum tsa ti thila atwani. Tim kum tsa ti. Am chi thila atwani. Ngau te hobo chu ashen. Ngau te hobo chu mona shi. Ngau tu nya mona shi, atu hobo chu mona shi. Ai, ase, e chu mona shi. Ike mo, o chu kuno. Mona kheba ke mo, alu sa ke je mo sa nyen ko lo. Ati thilo, o amchi thilo, aji kosi si ula ko tum tsu ko sa de gela. Ko lu mo be, alu sa, aji kiri te ko lu mo ba ke, alu sa mo ba ke tina. Je thole ko tina atu ko ba ni shi. Ina jira yu kula. Ina jira yu kula. Tim kum tsin amchi ti siwa, na ti sumana, aka yu. Ike mo oshkuno. No, ke mo, ko lo no, oshi sala. O kita la, o ko phala. Mo no ne ta dali ko le ben. Ke ye la fo chike na kum tsin la. Dala sa shike. Dala sa shike ye. Alin ko. Shike dalen sani. Ike mo ko. Kele, aja kake kulo, aku kupe, aku pe. Aku si pe, aku pe, aku sa kene pe. Bible nungula aksa pu, ye po chiki po ya aksa pu, ko nai, ko ba yo no. Ko na aksa pu, ko pe mo nge, kene ko ya, ko pe ni ko na, ye para pe nge, o le ko ko su, su la ne. Lakian. Chino ko sa la ko lakian. Ye. Ka ke ne, chile mo ti ko ko. Alono atsütsü ayeghi lokelan timi hüjüjü hi aye khapithe hüjüjü loke asaniye kepachi loke. Otekini itimi khapithe poko homo kono khana atsale pa shikashimo to otekini ipi etulo. Akije to shi shorte bai. Ike ashikona na kasina ntila kwa imala kwa kela na. Aire ko kini kan kela tuma ko tebe tu atsale ko. Era ko kan ko atsale ko ko so ko. I ke de ko shime. Ke mo ko jugela. Ka ke he he asale kile. Aire ko ko je he. Aye khale kile ti kala ke mo ka ke me kile mo agam kele ti. Mo mo ko kele. A je ko tama ti de so na. Ishe ni kan ti. Antsiki ghapepepe, amriki ghapepepe, akiti ghapepepe, ishi kuchilo lakimka. Tishiko lakimka, ikema shini khalimiye. Alo niki una beba ngeni, okunze, pe kilibe tiko, kha pe anyo, ado kiti la heksa dori kike tono, ado kiti no kham. Ike, niu ye akoi pu khop sa kemai. Kidani ya chimu ke wala kala ro kebele, ike ma chila ke ko lo, chik te ben sha. Ike na, chik te ma sa na, ke ma sa na, icho ko choi ko ar sa, ni lo ma sa na. Hene kita ni ta, hene shi un pa ni ta ke, ipe o blood ko, e ta ben ke, o bin chik sa ben. Phone hipau lono akha shi püsave. Ike phone ye. Alo kuthu shena pe thamona ba. Phone hipau pe püsave ke kuma alo kushi lama. Akili kero lama. Ike. Phone pe thakolo, iwono. Ado tipo pe thama sanan. Ado tu phone hipau lono chegai. Ado tu phone hipau lono chegai. Ina shikhe po na mla ke pu sha ju. Ina ke ke na ren ko lo isa la mla ke pu sha ju ko. Shikhe po sha ju. Phone hipau jo au ke la ado ke te o ke ni kya mo gai. Ado ke ai ke te ke o ke ni kya mo gai. Ipu phone hipau ni ina kho ni ta ke i kho do ko phone hipau lo no. Ba le ta. Ono na phone hipau ye au pu sha. Aro anike mo aro kusha. Phone hipau ye akha kumtsu le kusha nyena, pesa kile lo anike, aro anike mo. Ipo le ma cha chu, awa pe chu kusha nyena, kapza lo anike, aro anike mo. Kemo, phone hipau pe tha kemo kuli, a kapza le, kapza le. Ono, ina kho wo nyu ta, yo le, ina shi ju ko ado ka. Tse phone hipau, no ju ko ake do lo, ake do ke yo ba ke, ata ke do ba ke. Kuchotsa, kuchotsa, kere, ithimo, ko, ni ko, no, chegai. Awono, no, phone hipau ye, ikhola, adu, kumtsu, luga tsani. Ina, ko, ni, uta, ko, no, ide, jibe, kumtsu, phone hipau, no, luga tsani. Ni, la, ki, ina, la, ki, ko, lo, ko, da, ke, shi, ko, shi, no, lo, ko, luga ni. Amno, ina, ko, Chong choba da, ono no. Nung da tem sha ke, o kila, nung choba da ke. Akoi bo kese, aki bishi, khom bi, khom bo, ma ju, khom bo, khom bi, khom bo kese. Khom bi, khom bi, khom sa ke lo. Khom sa, khom ke lo. No ni shi kha de bo, ni ring lo. Ni bo de, ni ta, ni bo kho ni ta. Ono no, khom ba ni ta, khom ki ya, no, khom ani ta. Khom ni ta. Kya ba no no, ishi na khop sa ni na ba. Akoi bo ye, mo ni ta. Ono no kapta ze, akoi bo se. Wow no. To go lo ki. Am kyo lo ki, kyo ta le, lo ki, lo ki. Am kyo lo ki, kyo lo ki, mo ke ni. Am kyo lo ki, ko ye, ba mo lo sa ni. Sa ni mo, ko be lo ki ya ni.